گوڵدانی شێعر. لەم ئەڵقەی گوڵدانی شێعردا بەشی چوارەم، دوابەشی دیوانەکەی حەزرەتی مەولەوی پێشکەش ئەکەین. قوربان، قوربانەن، جەژنەن، شادیەن، دەس نە گەردەنەن، ڕۆی ئازادیەن. هەی دەسبۆس، دەسبۆس وەشنیگارانەن، خەیر، پابۆس، پابۆس خاتردارانەن. کۆن کوشتی و باردەی گوڵ جەمینانەن، هەی سەر، هەی ئەرواح دڵ خەمینانەن. هەر کەس گیان وە کەف پەی نیگارێوەن، هەر یەک قوربانی وەفادارێوەن. سیوای سەودایی هەراسانەکەت، مەحرووم جە کەفتەی پای ئاسانەکەت، نە پەی چەم سورمەی گەردن پاڵاتەن، نە پەی گیان قوربان بەژن باڵاتەن. مەرد پەی ئۆسادەی بێدرێغەکەت، بیسمیللای تەکبیر دەس بە تێغەکەت. پەی قوربان کەردەن ناڵە نەی ڕەنگ بەی، چیش مەبۆ ئەر بەی، وەی پەی من ئەر نەی. سا تۆیچ من وەرە وە قوربانی کە، من وە قوربانی ڕای ڕەبانی کە. ئەوسا تۆیچ پەی وێت خێرت کەردە بۆ، منیچ کەمتەر زوو دەردم وەردە بۆ. مەعدوومی بەدبەخت ناتەمامەنی، ڕاسەن بێ دەوڵەت خەیاڵ خامەنی. قوربانی مشیۆ جە عەیب بەری بۆ، فیدایی پەسەند ڕای دڵبەری بۆ. تۆ پا شکەستەی بەردی هەردەی دەرد، چەم کۆرێ مەینەت، تەن زایف، ڕەنگ زەرد. خەیاڵێت کەردەن جە ڕووی نادانی، چ لایق وە تۆن ڕوتبەی قوربانی؟ کام حاڵەت بارون وە سەر خامەدا، تەن چوون تای نەیەن نە تۆی جامەدا. پێچیان بێجان ڕەمەق ڕەمیدەم، سەرگەردان نە گێج بەحرەینی دیدەم. ئەر ڕەقیب چون خەس نەیۆ وە دیدەم، پێم وەشەن گێجاو گێج دەریای خەم. کۆرپە ئەگریجان تووکی تاوس تار، سەوزە کڵافان چون ڕشتەی زەنار. پەخش بیەن وە بان قورس قەمەردا، گا وە ڕووی میحراو، گا وە حەجەردا. هەر لادێ سەد جار دڵەی پڕ جە دەرد، بەو زنارەوە تەوافش مەکەرد. گێج ئاڵانی ها بە دۆشەوە، وە قولاب چەنگ ئاهیر نۆشەوە. دوو ئەبرۆی سیای موژان چڕیدە، نە ڕای بەندەگیش قەترانی دیدە.